Би Хребтовская Дарима Баировнаб, өөрөө Хэжэнгын басаганби. Тиигээд Корсаковто хадамда гаража, 20-ёод жэлдэ хүдэлжэ байнаб, 10-аад жэл соо һургуулида Корсаковай, 10-аад жэл соо энэ соёлой байшанай ахалагшаар хүдэлжэ байнаб. Тии, «Худар» ансамбльда ябадагби. Тиигээд яһала һайн хүдэлдэгбди, Кабанскын аймаг соогоо ехэ суутай дуутайбди. Гансашье Кабанскын аймаг бэшэ, бүхы республика соогоо. Тиигээд тии, ехэ баяртай байнабди, иигэжэ «Тодо буряад хэлэн» гэжэ проект манда ерэжэ, манаар зугаалжа ябаһандатнай. Һайн һайханиие хүсэнэбди, энэ ехэ һайн ажалдатнай урагшатай ябыт даа гэжэ үреэхэ байнабди. Наһан дээрээ наһа нэмэжэ байхадаа, айл аймагтаа, арад зондоо үшөө дахин ута наһа, удаан жаргал үреэел. Ажабайдалдаа зол хэшэгтэй, амгалан мэндэ, ута наһатай, золтой дорюун нүхэдтэеэ зугаалжа хододоо ябахатнай болтогой. Үндэр халюун малгайгаа үлгөөд, юундэл һуухамнайб, үргэн сээжын зугаяа уяруулангүй яахамнайб. Хэзээн хэрэг хэтын яргал, улам хэшоо уутын яргалаяа. Дараб сэмэй малгайгаа дараад, юундэл һуухамнайб, даруу сээжын зугаяа дарюулангүй яахамнайб. Хэзээн хэрэг хэтын яргал, улам хэшоо уутын яргалаяа.